بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш فقه تربية الأولاد, бераш кхиорах хьокъехь лаьцна, воспитание детей олучунах лекци яра вай по этой теме. Вай хьалха дийцара Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, аьлла долу дешнаш: «إن العين تدمع والقلب يحزن». ТӀаккха бӀаьрг боьлхуш ма бу, даго а са а ма гатдо аьлла, оцу хьадисан тӀехь севцира вай. Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, ИбрахӀим бохуш волу кӀант велла хилла. ТӀаккха: «ولا نقول إلا ما يرضي ربنا», вай олуш ма дац вай АллахӀ, вай Дела реза верг бен. «وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون», хьо дӀакъастарца, ИбрахӀим, тхо сингаттаме ма ду, аьлла-кх цо. Делан Элчан дукха везаш хилла-кх шен кӀант ИбрахӀим. ТӀаккха Усама хьокъехь лаьцна Делан Элчано хӀун аьлла хилла? «أسامة أحب الناس إلي», аьлла хилла Делан Элчано. Усама Делан Элчан чӀогӀа дукха везаш хилла, Хьакимс Мустадрак чохь далийна хьадисангахьа. ТӀаккха иштта Сахьихьайн чохь деана ду-кх Ибн Ӏумаригара, Усама хьокъехь лаьцна Делан Элчано хӀун аьлла: «وإن هذا لمن أحب الناس إلي». ТӀаккха нахах дукха везаш саг ма ву шена аьлла, нахана юккъера дукха везаш волу саг ву шена аьлла Усама. КӀант хилла иза, тӀаккха и кӀант ду Усама шена дукха везаш ма ву нахана юккъе аьлла. «اللهم أحبهما فإني أحبهما», аьлла-кх цо. «Везан Дела, хьуна дукха везийла-кх», аьлла-кх, «хӀара шиъ». ТӀаккха Хьасанна Усама а ду вуьйцург. «Шена дукха веза хьуна и шиъ», аьлла хилла цо, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Делан Элчан Хьасан, Хьусейна, Усама уьш дукха безаш хилла, эцу версий хьадисашкахь вай хьовсучохь, риваяташкахь хьовсучохь вай. ХӀинца тахана дера ду вай дуьйцур долуш: «ومع رحمته صلى الله عليه وسلم بالأطفال لا يمنع من تأديب». Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, къинхетам хилла-кх берашка, шен берийн берашка къинхетам болуш хилла Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам. Делахь дуй хьуна, уьш къинхетам бо ас бохуш доьзалга сайн, я сайн доьзалийн доьзалга къинхетам бо бохуша, уьш гӀиллакх-гӀуллакх ца Ӏамоша, тесна бита мегар бац уьш, кхача бан мегар дац уьш, хӀаллак бан мегар дац уьш дуй хьуна, бераш царна гӀиллакх-гӀуллакх ца Ӏамош дуй хьуна. «لا يمنع من تأديبهم», уьш Ӏамабарх юхкхеташ ца хилла Делан Элча уьш безарх. Имам Муслимс далийна ду хьадис ду-кх хӀара, Хьузайфага, Дела реза хуьлда цунна: «كنا إذا حضرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم طعاما لم نضع أيدينا». Тхо вовшах кхетта долчу хенахь, аьлла-кх цо, Делан Элча волчу, саллаллаху алейхи ва саллам, я Делан Элчан царна дуй вовшах кхетта долчу хенахь, оха яам дӀайолуш ма яцара, хьовсал, бусалбанийн гӀиллакх ду шуна ял. Вай дин гӀиллакх ду, тӀаккха вай къоман гӀиллакх ду я. Воккхаверг дӀаволаваллалц дуй хьуна чохь, тӀаккха чохь воккхаверг дӀаволаваллалца, тӀаккха яам юуш ца хилла. Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, яамах чам баккхалца. Воккхаверг мила ву? Ӏилма дерг ву. Ӏилма дерг ву, тӀаккха воккхаверг лоруш ву. Масалан, баккхий нах бу цигахь, Ӏелам саг ву. И Ӏелам саго чам баккхалца дӀаболур бац уьш яаме. ТӀаккха кхузахь боху-кх Хьузайфас: «Оха яам, кхача дӀаболуш бацара-кх оха», боху-кх. Делан Элчан царна, саллаллаху алейхи ва саллам, тхо долчу хенахь, «لم نضع أيدينا», тхайн куьйга царна дӀадолуш дацара-кх оха и текха тӀера даар дуй хьуна. «حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فيضع يده». Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, шен беркате куьг эцу яаман чу диллалца, яамах Ӏотталца, оха дола ма ца дора, боху-кх цо. ТӀаккха и хӀун ду? Ӏелам стаг иштта Делан Элчанна верас ву. «العلماء ورثة الأنبياء», Ӏелам нах бу ас буьйцуш, Делан дин лардеш, Делан дин Ӏалашдеш, Делан дин хьоьхуш, и лардеш болу нах бу ас буьйцуш. Бац шуна буьйцуш бохкабелла нах. Иза бохкабелла нах Ӏуламаус-султӀан олу царах дуй хьуна, я Ӏуламаус-су олу царах, гӀо Ӏелам нах, я дуй хьуна правительстве Ӏелам нах бац вай буьйцург. Вай буьйцург Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина болу нах бу вай буьйцуш. «وإنا حضرنا معه مرة طعاما», цхьана дийнахь яам юуш дара шаьш, боху Хьузайфас. Гуш дуй шуна, гӀиллакх вай я, вай гӀиллакх ду иза, Делан Элчан динагара, Делан Элчанагара, саллаллаху алейхи ва саллам, хьаэцна гӀиллакх ду вай къоман юккъехь иза. ТӀаккха воккхачо дӀадоладаллалц, вайна дага ма догӀу дуй хьуна вай дайша лелийнарг, цхьаболу дайша, ду-кх вай. Тхан дас дуй хьуна, алхьамдулиллахӀ, шен да-нана долчуьнга чу ца воьдуш, тхан чу вогӀуш вац тхан да, Аллахь къинхетам бойла царах. Хаза гӀиллакх ду цара вайна гайтинарг. Церан чу дуй хьуна чу ца гӀуш хӀума, тхуна чу яхьаш яц. Хаза гӀиллакх ду цо Ӏаминарг тхуна, тӀаккха вай дӀаэцахь ду, ва баккхийча вай Ӏаминарг хаза гӀиллакх хьаэца деза вай, баракаллаху фикум. ТӀаккха цу меттиг фаджаат джария боху, цхьана дийнахь яам юуш Ӏаш болчу хенахь иша, вовшах кхетта бу иша, яам йолаза ю хӀинца, йоӀ еара боху, жима йоӀ еара, кааннаха тудфаъ, цхьамма юкъа тоьттуш йолуш санна дуй хьуна, тӀаьхьара тоьттуш муха хир дара дуй хьуна. Фазахабат литадаъа ядаха фит таам. Шен куьг эца яам чу дилла гӀерташ, хьалха, масалан, похлёбка хуьлийла иза, и боху ду похлёбка, жижигаца, тӀаккха сарид эр ду-кх вай цунах, похлёбка санна, жижигий, дугий, масалан, я бепигий, чорпиций, кечъеш яа даар ду, и цхьанний вовшах туху дуй хьуна, тӀаккха чохь жижиг а долуш. Иштта, масалан, плов хуьлийла иза, юккъе чу куьг Ӏотта лууш хилла и бер хьалха дӀадоладан. Фазахабат литадаъа ядаха фит таам, и шен куьг чу Ӏотта лууш хилла иза. Фаахаза Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям биядиха, Делан Элчано цуьнан куьг хьаийцира хьуна боху, аккуратно дуй хьуна. Сумма джаа аъраби, тӀаккха кхин Ӏарбо веара-кх боху, цхьа Ӏарбо, бедуин. Кааннама юдфаъ, иштта иза а вара-кх боху цхьамма дӀатоьттуш волуш санна, как будто его кто-то наталкивает на это. Фаахаза биядихи, иштта цуьнан куьг хьалецира-кх хьуна боху. Факъала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, Делан Элчано хӀу аьлла: «Инна шайтана ястахьиллу таама ан ла юзкара смуллахи алейхи». Шайтано дуй хьанал йо шена яам яа, нагахь санна бисмал ца доккхуш и дӀайолуш йолу яам. Бисмал ца доккхуш дӀайолуш йолу яам шайтано шена и хьанал йо. ТӀаккха хӀу аьлла хета вайна яам йоцуш кхин а даккхий хӀуманаш хилчахьа, бисмал ца доккхуш ахь маьждиг деш хилча, бисмал ца доккхуш ахь цӀено деш хилча, бисмал ца доккхуш доьзалхо хилийта гӀерташ хилча, бисмал ца доккхуш Делан динца доцуш зуда ялийра хилчахь, бисмал ца доккхуш боху ду вай, бисмал даьккхина хьо зуда ялош валахь, никахь а деш, имамиг хулани, хьанал аьлла, чекхдаккха и зуда ялийра нис дуй хьуна, кхин дальше дуй хьуна. Тойнаш хӀиттучу хенахь хӀу хуьлу, къаьркъаш хуьлу цхьаболчеран. Вуьш къаьркъаш мийла а муьйлу боху, юха дуй хьуна цига ловзаргаш хуьлу, хӀу хуьлу цигахь, хьарам дерг вовшах кхета-кх цига дуй хьуна. Смешение полов а, къаьркъанаш а, оьзданаш а, тоьхберш а, хьерабевллаш а, зударий а, боьрша нах а, и а лой, тӀаккха Делан къинхетамах сатуьйсуш ду тхо олу. ТӀаккха Делига оха доӀанаш до олу. Дала доӀан жоп-м ца ло. ХӀунда ца ло Дала доӀан жоп? Дала доӀан жоп ца ло, къинош чохь дуй хьуна болу дела. А доьзалехь беркат дац вайна, хьалха вай доьзалш беркат алсам дара, цаьргахь Ӏилма кӀезга а хилла шуна хьалха. Амма шайна дойзаг шайн ма хуьллара дина цара. А хӀинца шайга бохуш лаьттачохь дешна болчу наха хьарам ду, тӀаккха къаьркъанаш хьарам ду. Зударшца дуй хьуна халхавийлар а хьарам ду бохуш лаьттачохь шайга, хӀан-хӀа, тхайчунна тӀера девлла дац тхо бохуш, тӀаккха хӀу деш бу уьш? Беркат дӀадоккхуш бу уьш юккъера. Дахар дӀадолалушшехь аса зудчунна, аса йоӀа кӀант де дуй хьуна, дохуш бу церан дахар. Шайна халха болу меттиг еш. ТӀаккха цхьаболчара олу: «ХӀан, кхузахь халха ца ваьлча, тӀаккха баре гӀур ма бай уьш, дискотеке гӀур ма бай уьш». Ахьа ма бахийта уьш. Ӏамабайша уьш, кхиабайша уьш, кхетабайша уьш, тхо мегаш доций и хӀума. ТӀаккха баре замена ю хӀара бохуш, ма леладайша ловзаргаш дуй хьуна. ТӀаккха: «Инна шайтана ястахьиллу таам». Шайтано яам хьанал йо-кх. Иштта дахар хьанал до-кх оцу шайтано шен, церан беркат дӀадоккху оцу юккъе, оцу шайтано дӀагӀо-кх. Шайтано дуй юкъаделлачохь, хьарам агӀо юкъаделла хилча дерриге, вай ма-аллара, дахарца беркат ма ца хуьлу тӀаккха дахаре. Тоба дан дезаш хуьлу, тоба ца дича дуй хьуна. Тоба дан деза, тӀаккха беркат хир ду Дала мукъалахь. ТӀаккха: «Фа ахазту биядиха», боху хӀинца кхузахь, «ва иннаху джаа бихазихил джария лиястахьилла биха». Юха йоӀ иштта еана яра баха, вай ма-аллара, жима йоӀ яра, джария еана. И яам хьанал яра. Хьан, шайтано дуй хьуна тоьттуш йолуш санна хилла-кх и йоӀ, и кӀант, и аъраби дуй хьуна, Ӏарбошах волуш волу кӀант, иштта шайтано тӀаьхьара тоьттуш муха хир дара, и яам шена хьанал ярхьама оцу шайтано. Бисмал ца даьккхича, Делан цӀарца ца лелийчахьа, хӀуманна хӀу хуьлу? Хьукам хуьлийла иза, правление хуьлийла иза. Я дуй хьуна даар хуьлийла иза, я дахар хуьлийла иза, вай Делан цӀарца ца хилчахь, вайна декъазло ма хуьлу. ТӀаккха цундела вай хьадисашкахь гойтуш дерг хӀу ду: «Лиястахьилла биха», оцу шайтано хьанал ярхьама шена и яам юкъатоьттуш бу. И санна болу Ӏовдал нах эр ду-кх вай, Ӏовдал бац уьш, умалишённый болуш Ӏовдал бац уьш. Хьекъална оьшуш ду-кх, бераш ду-кх уьш, кегий бу-кх уьш. Несовершеннолетний олу-кх ду, пхийттара бовлаза бу-кх уьш. ТӀаккха боху: فأخذت بيدها، فجاء بهذا الأعرابي ليستحل به فأخذت بيده. Иштта цуьнан куьг хьалецира, йоӀ куьг хьалецира. والذي نفسي بيده, аьлла дуй биъна тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сайн са карахь долчу Делаца дуй ма буу ша аьлла. إن يده في يدي مع يدها. Цуьнан куьг шен куьйгахь ма дара боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда дина и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайтӀана и бусалба нехан яам хьанал ца хилийта, и шайтӀан даха меттиг ца хилийта бусалба нахана юккъехь? Бусалба нахана юккъехь шайтӀан даха меттиг ца хилийта. Ма хилийтийша шайн дахар дӀадолучу хенахь, керла йоӀ, кӀант, йоӀ, зуда ялучу хенахь, ма хилийтийша шайтӀан юккъехь дахар ду оцу нахана юккъехь. Именно эца семья юккъехь боху, доьзал юккъехь. Иштта Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду, яра хьадис, тӀаккха вай хьалхачуьнга хьахийра, далийна имам Муслим вара аьлла. Комментарий кхузахь ялош делахь шайн, комментарий Ӏадуьтур ю вай. Кхузахь боху, Бухари, Муслим хьадис ду иза далийна. Ӏумар бин Аби Саламатигара ду хӀара хьадис. كنت غلاما, ша кӀант вара боху, في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волччехьа, وكانت يدي تطيش في صحفة. Шен куьг дара боху Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, текха тӀегӀолани чекхдолуш, дӀадоьдуш. То есть цхьа хьаэца гӀерташ хилла-кх иза. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, шега элира боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا غلام، سم الله، وكل بيمينك، وكل مما يليك. ХӀай кӀант, элира шега боху Делан Элчано, Делан цӀе яккха, бисмал даккха. Кхуза хьадисангахь Делан Элчано тӀаккха бисмал даккхий яа баха. Вукху хьадисангахьа яам дӀайолалли, обычно воккхачо йолуш ю элира вай, я Ӏелам саго дӀайолуш ю, беркате хилийтархьама и яам. Воккхачуьнга, чохь воккха саг волчуьнга бахой. Шаьш яам кечйичахьа, воккхачуьнга хьа а кхайкхий, цуьнга дӀайолийта, бисмиллахӀ аьлла, беркат хир ду шуна. Воккхавиг вацахь, Ӏелам саг валахь шу, тӀаккха Ӏелам сагига дӀайолийта, Дала мукъалахь беркат хир ду шуна. ТӀаккха АллахӀа беркат дойла Ӏелам нах лоруш болчу нахана, АллахӀа беркат дойла баккхий нах лоруш болчу нахана. وكانت يدي تطيش في صفحة, аьлла-кх цо тӀаккха. Шен куьг дара боху текха тӀе кхийдаш, иза кӀант дуьйна ша жималчаш дуьйцуш ву иза хӀинца. ТӀаккха шега хӀун элира боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فقال لي, хӀай кӀант, элира боху, Делан цӀе яккха. يا غلام, хӀай, Делан цӀе яккха, سم الله وكل بيمينك, бисмиллахӀ аьлча кхачам бу, я بسم الله الرحمن الرحيم аьлла мегар ду. وكل بيمينك, яа баха Делан Элчано юуш хьайн аьтту куьг, аьрру куьг ма яа баха, шайтӀан яа ю ахь, аьрру куьг. وكل مما يليك, хьайна хьалаегӀа юй и яа баха, нахана хьала ма кхийда баха хьоьга ду. Масалан, текха ду-кх, цхьа поднос ю-кх, цу чохь долу дуг ду-кх, масалан, я кускус ю-кх, ливийчаьрца, марокканцаьрца яам йиънчун хуур ду. Цара кускус обычно лелайо цара. Дукхачара дуг леладарх, цара кускус лелайо. Церан чӀогӀа ду принято иза. ТӀаккха хьо волчча дӀадоладе баха и даар дуучу хенахь ахьа, цхьана текха чохь и хилча ду. Баракаллаху фикум. Юха иштта дуй хьуна бусалба динехьа гӀиллакхаш ду, хаза гӀиллакхаш, баккхий нах ларар, Ӏелам нах ларар. إنها محبة, кхин тема ю хӀинца хьайогӀуш, иза безам бу-кх, فياضة, тӀех сов болуш болу безам ма бу. حنان غامر, то есть кхин хӀун ю, снисходительность ала йиш ю цунах, делахь дуьйна сострадание ала йиш ю, делахь сострадание аьлча мел догӀуш ду, цхьа кӀеда къинхетаме хилар ду-кх, и сов болуш бу, къинхетам бу-кх, сострадание ю-кх иза. ГӀиллакхах ца вухуш, гӀиллакхе царна хила везаш ву, набожность олу-кх вай цунах кхин а, варӀа, варӀа дуй хьуна, цуьнца а хила везаш ву набожность аьлчахьа, хьарам дерг дуьтуш, хьанал дерг бен хьа а ца оьцуш, оцу хьанал долуш долу хӀуманаш юккъехьа уггаре гӀолехь дерг дан гӀерташ. Масалан, хьанал йоӀ ю яле, христианка яле хьанал дуй олий хотта. Людей Писания ши услови ялахь мегар ду. Яцахь мегар дац. Дика ду, ахӀли китаб дуй хьо мегар ду, иудейка, христианка, условеш хилахь. Амма яцахь мегар дац. Амма вуьшта дуй хьо мушрик яле мегаш дац ду. Мушрик, коммунистка яле мегаш дац шуна. Юха бусалбиг яле мегар дуй олий хотта, мегар ду, бусалбиг яле мегар ду. А бусалба нахана юккъехьа, оцу бусалба зударшна юккъехьа хьафиз Къуръан ю, марехь йоцуш, цӀена зуда ю-кх, машааллахӀ, хьафиз Къуръана йолуш. ТӀаккха суннатан хьафиз ю иза, факъихӀ ю иза, тӀаккха гӀиллакх, гӀуллакх, варӀа йолуш ю иза, масалан. И яле кхин а гӀолехь ма ду оцу массо а зударшна юккъехьа. Уггаре гӀолехьиг ялар и хӀун ду? Иза дер ду набожность. Шен динан гӀолехь хир долуш йолу зуда ялар, шена а, шен доьзална а, шен динана а гӀолехь хир долуш зуда ялар и гӀолехь ма ду. Амма цхьаболчара ца яло и саниг, хӀунда ца яло? ТӀаккха шех терриг яло гӀерташ хуьлу цхьаверг. Шех терриг яло гӀерташ, цхьаверг шех терриг яло ца гӀерташ, шел гӀолениг яло гӀерташ хуьлу. Ша дуй хьуна молуш хила там бу, узуш хила там бу, делахь берашна ойла йо оцо. Ӏовдал вац иза дуй хьуна, шен тӀедогӀуш долчу берашна, нана дика хилчахь, бераш дика хуьлу хаьа цунна. ТӀаккха нана дика хилчахь, бераш дика хуьлу хаьа, нана дика ца хилчахь, бераш дика хир дац. ТӀаккха дукха дерг берашца Ӏаш ерг мила ю, нана ю, да вац. Дас напха арара чу дахьаш ду. Нанас чохь и чу деана долу напха оцу берашна даа до, и бераш кхиа до цо, ийманехь, исламехь до. И бераш лардо цо питанах, арахь долуш долу, чохь долуш долу питанах. «Иннама амвалукум ва авладукум фитна», аьлла АллахӀа Къуръан чохь, сурату Тагъабун чохь. Боккъала шу доьзал, шу даьхни питана ду боху Дала дуй хьуна. Царах тӀаккха лардала дезаш ду вай, оцу сурату Тагъабун чохь кхин а АллахӀа бохуш ду, иштта фахьзарун боху, царах лардо боху Дала, шайн зударшах а, шайн берашах а лардо боху Дала. Уьш питана долу дера, хьо нагахь санна цара юхаветташ валахь динах Дала бохучу. Иштта хӀинца Хьасан бин Ӏалис, хӀа хӀува Хьасан бин Ӏали ву хӀинца. Ва хӀаза мавкъиф, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ма-аллара, безам везаш хилла цуьнан шен йоӀ кӀант Хьасанна, тӀаккха файяда элира, кхо тӀех сов болуш болу безамца, хьанан дуй хьуна, сострадание олу вай цунах, также дуй хьуна, тӀаккха чӀогӀа къинхетаме хилар ду, кхо тӀех сов болуш бола, гӀиллакхах ца вухуша, гӀиллакхах ца вухуша, тӀаккха набожность ду кхо, варӀ ду. Уггаре гӀолехь дерг харжара оцу хьанал долу хӀуманашна юккъехь. Оцунах ца вухуша, муха хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш цо кхиъна болу и дуьйцур ду. ТӀаккха цо боху хӀинца Бухарис далийна долу хьадисан гахь Бараъс боху, Дела реза хуьлда цунна: «Раайту набия, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вал Хьасан бин Ӏали Ӏала Ӏатикъихи». Гира-кх шена боху Делан Элча, Бараъс боху. Бухари хьадис ду шуна, цӀена хьадис. Шена гира боху Делан Элча, цуьнан белшаш тӀе Ӏаш, Хьасан вара-кх боху цуьнан йоӀ кӀант, бин Ӏали волуш волчу, Ӏали кӀант. Цо элира боху: «Аллахумма инни ухьиббуху, фа ахьиббаху». Везан Дела, суна дукха веза хьуна хӀара Хьасан аьлла. Шен белшаш тӀе Ӏаш волу Хьасан шена дукха веза хьуна, хьуна дукха везийла иза боху цо. «Ва юӀаникъуху Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва юкъаббилуху». ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марвуллуш хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала аша. ТӀаккха барт боккхуш хилла цо, везаш иза. Барт боккхуш шайн балдашца ца боккху барт, коьрта тӀе боккху цхьанна а дуй хьуна. ТӀаккха гӀиллакхехь дац, тӀаккха иштта дуй хьуна, масала, барт баккхара, амма зудчун, майрачун юккъехь долуш ду хӀума ду иза важа. «Аллахумма ахьиббаху, ва ахьибба ман юхьиббуху», аьлла-кх цо. ТӀаккха кхузахь юӀаникъу Расул, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марвуллуш хилла иза дукха везаш, барт боккхуш хилла цо. «Аллахумма ахьиббаху», везан Дела, хьуна дукха везийла иза, «ва ахьибба ман юхьиббуху», хьуна дукха везийла и Хьасан дукха везаш верг а, боху-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ, тхуна Хьасан дукха веза хьуна, я АллахӀ, тхуна асхьабаш дукха беза хьуна, я АллахӀ, тхуна Элча дукха веза хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀара хьадис далийна Бухарис, Муслимс Абу ХӀурайратагара. Юха кхин хьадис ду кхуза далуш. Хьадис аьлча дош ду: «Ва маӀа хӀаза куллихи», ткъа дерриге хӀара, «юхрижу Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тамратан мин фамихи». ХӀара иштта хьал долушехь, шена дукха везаш шен йоӀ кӀант Хьасан иштта волушехь, багара финик ю, цуьнан бага ведаш йолу финик. И хьайоккхуш ю-кх цо, муьлха финик ю? СагӀа йолуш йолу финик ю иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гойтуш ду шен йоӀ кӀантана, шен тӀаьхье церан бакъо яц сагӀа даа аьлла. «Къаилан, ких, ких», элира цо боху. Багара дӀаяккха олуш сан муха хадара, ких, дӀакхосса, дӀакхосса ду. «Ама Ӏалимта, хьуна ца хаьа тӀаккха», элира боху, «анна ла наъкулу садакъа, вай сагӀа дууш ма дац», аьлла. Элчано, цуьнан тӀаьхьенас, али Мухьаммад дуй хьуна, цара сагӀа дууш дац. Иштта хӀинца кхин тема йогӀуш, вайна хаа дезарг хӀун ду хӀинца, баракаллаху фикум, хьуна дукха везар хьайн доьзалхо, динан тӀехь йолуш воспитание, динан тӀехь йолуш воспитание, и хьуна дукха везар уступать ма делахь иза боху, воспитание елахь, и бер хӀаллакдар ду хьуна, ахь цунна яла йолуш воспитание ца луш. Ай, кхин а деш дацахь, иза нисса дуй хьуна, ахь и бер дакъаздоккхур ду. «Ва хӀаказа таӀаллама мин Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабуху, радияллаху Ӏанхум». Иштта Делан Элчанагара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш Ӏамийна гӀиллакх. Хьажал тӀаккха хӀинца хӀокху къинхетамега, إلى هذه الرأفة والرحمة مع العدل والإنصاف. ХӀокху къинхетамаца, хӀокху кӀедалла мерзаллаца, нийсонца хьажал хӀун деш хилла амирул муъминин, бусалбанех амир Ӏумар бин Хаттабс. إذ تحضره الوفاة, вала волчу хенахь. فيطلب منه أن يوصي. الحمد لله. فيطلب منه أن يوصي بالخلافة لشخص بعده فيوصي قائلا. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаб вала ваьлча хенахь цуьнга баха асхьабаша: «Хьайна тӀехь преемник мила ю тӀаккха?» аьлла. «Хьайна тӀехь преемник мила ю тӀаккха? После себя хьайн наиб мила ю тӀаккха? Хьо дӀаваьлча, мила ю?» Цо баха: «ما أجد أحق بهذا الأمر من هؤلاء النفر». «ХӀокху нахал кхин гӀолехь верг шена кара ца воккху», аьлла боху Ӏумарс, «أو الرهط», аьлла. «الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض». Делан элча реза волуш дӀабевлла нах бу-кх уьш аьлла, Ӏумарс шена тӀехь битина болу нах муьлш бу, ахӀлу шура бу уьш, шура юкъабохуш болу нах бу уьш. «فسمى», Ӏумарс цӀераш яьхна хьуна церан. Церан цӀераш яьхна хьуна. Хьовсал, цхьамма аьлла хилла-кх Ӏелиг дуй хьуна. ХӀинца Ӏумар волу заманчу иштта питана дацарий, Абу-Бакр волу заманчу иштта дацарий питаний, Ӏела волу заманчу иштта питана ду аьлла хилла. Ӏелас аьлла: «Цу заманчохь шаьш санна долу нах бара шура юкъабохуш. Кху заманчохь шу санна долу нах бу», аьлла шен шурахь. Цундела ду яра аьлла. ТӀаккха цундела вай хьал а ду тахана бусалба нехан иштта вай санна долу нах долу дела. «فسمى عليا», Ӏелас аьлла-кх тӀаккха. То есть «فسمى», Ӏумар бин Хаттабс цӀераш яьхна, людей шуры олу-кх цунах, أهل الحل والعقد, люди силы и власти. ЦӀераш яьхна муьлш бу юкъабохуш аьлла, хӀинца наместникаш хила хьакъ, то есть наместникаш бохург ду, преемникаш хила хьакъ долуш. Билгал ца ваьккха мила ву, муьлш бу хьакъ долуш аьлла, Делан элча реза волуш дӀаваьлла хьуна церан аьлла. Ӏелий, Ӏусман бин Ӏаффаний, Зубайрий, ТӀалхьаий, СаӀдий, Ӏабдуррахьманий. ТӀаккха ялх стаг ву уьш, АллахӀа, пайхамара реза а волуш, тӀаккха бисина бу-кх уьш. «وقال يشهدكم عبد الله بن عمر». Цунна контроль еш верг, контроль бохург ду вай. Иза эр ду-кх вайна, люди силы и власти харжа лууш дуй вай, тӀаккха цуьнан и люди силы и власти чекхбовлийта, масалан, и контроль еш болу нах определённый нах бу, Ӏелам нах, как Ӏабдулла бин Ӏумар санна. Ӏабдулла бин Ӏумар санна. ТӀаккха масийтта Ӏелам стаг билгал ваьккхина, Ӏелам стаг, цара проверка йинарш бен ма, цара чекхбовлийтинарш бен ма чекхбевр бац. «وليس له من الأمر شيء». Амма предвзятый ца хилийта, юккъе дӀавоккхуш ву гуш ду шуна, уьш Ӏедале бу шаьш. Амма юккъехь питана хир доцуш, ну, цуьнан оцу даржийн хьокъехь лаьцна цхьа а дуьйна дакъа дац аьлла. Даржийн хьокъехь лаьцна Ӏабдулла бин Ӏумар вуй, иза, как дуй хьуна, ревизи муха хир яра, контроль еш муха хир яра, и хоржучу хенахь, и кхаж тосучу хенахь оцу ялханах, уже люди силы и власти болуш бу церан. ХӀинца бусалба нехан бац тахана, масалан, люди силы и власти харжина гӀолехь беш, амма хоржуш балахь, Ӏабдулла бин Ӏумар санна болу нахе кхолани харжа безар бу. ТӀаккха люди силы и власти. ТӀаккха дальше дуй хьуна, хьажа дезарг хӀун ду, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца Ӏабдулла бин Ӏумарса контроль еш, дальше дуй хьуна, эр ду-кх вай, ревизи, контроля тӀехьожуш ву иза. «وليس له من الأمر شيء», цуьнан цу юккъехь дакъа дац аьлла Ӏумарс делахь. «كهيئة التعزية له», делахь хӀун ду цуьнан цигахь, Ӏумар бин Хаттаб веллачу хенахь кадам хьаэцар, верас хӀун къи хьаэца йиш йолуш. Иштта и аьлла, Бухари далийна хьадис ду. «وانظر إلى قوله», хьажал боху Ӏумаре дош, «ويشهدكم ابن عمر». Ӏумар бин Хаттабан кӀант Ӏабдуллас тӀаккха шуна тӀехь тоьшалла деш хир ву иза боху. «يشهدكم ابن عمر، وليس له من الأمر شيء», цу юккъера дакъа долуш вац иза. То есть не заинтересованная сторона ю иза получается. ТӀаккха: «فحقا إنها رأفة ورحمة بالابن ولكنها مع عدل وإنصاف». Хьажал боху, баккъала а дуй хьуна, бакъ ма ду, хӀара къинхетам ма бу шен доьзалхочун царна, Ӏумар бин Хаттабас беш, делахь нийсо еш ву иза Ӏумар бин Хаттаба шен доьзалхочун царна ду. ТӀаккха шен доьзалхо хьалавоккхуш вац, как цхьаболчара санна, масалан, шайн бераш оцу Ӏедалехь, оцу даржехь дӀахӀиттабеш, Ӏумар бин Хаттабас, رضي الله عنه, ца хилла-кх дуй хьуна. Оцу кепара Ӏедале хилла-кх. Цхьаверг хуьлу-кх Ӏумарах тарвеш, шена дукха безаш болу нах, хьажахь, Ӏумар санна Ӏедале ву-кх хьо аьлла. Ма гена бу тахана Ӏумарах, ма гена бу тахана Ӏумарах. فالابن боху, Ӏумара, Ӏабдулла бин Ӏумара, «بالأمس كان يرى أباه خليفة للمسلمين ثم مات أبوه». Селхана гина ву-кх хьуна цуьнан боху бусалба нахана халифа Ӏумар бин Хаттаб, Ӏабдуллахьна. «فأقل ما يفعل معه أنه يحضر مجلس الاستخلاف». Иза истихлаф, преемник хӀоттучу хенахь, наместничество эр ду-кх вай, цига хӀоттучу хенахь, и преемник оцу меттиге дуй хьуна, присутствовать деш ву-кх и, контроль юкъ еш ву-кх и цига, получается. ТӀаккха: «مجرد الحضور للمواساة والتعزية». ТӀаккха сингаттам, тезет хьаоьцуш ву иза цигахь. Также дуьйхьу. «ولكن في المجلس من هم أحق منه وأولى». Оцу мажлисехь цул хьакъ долуш нах бу-кха оцу Ӏабдуллахьал. ТӀаккха вай ма-аллара, Ӏусман хилла, Ӏела а хилла, кхин болу асхьабаш бу хьагӀина волу ялх саг. «فحينئذ», цу хенахь, «قال عمر», аьлла, «رضي الله عنه: ويشهدكم ابن عمر وليس له من الأمر شيء». ТӀаккха шуна оцу дуьйхьуна, истихлафана, преемник хӀоттучу хенахь, Ӏумар бин Хаттабан тӀаьхьа оцу ялханах шуна юккъехь тоьшалла деш верг мила хир ву, как эр ду-кх вай, контроль, ревизи еш верг мила хир ву, Ӏабдулла бин Ӏумар хир ву-кх шуна юккъехь. То есть и незаинтересованная сторона олу цунах. «فسبحان الله كيف تربى، تربي», то есть, «هؤلاء على هذا العدل». То есть, «كيف تربى», муха кхиош бу хьовсал баха хӀокху нийсонан тӀехь, «والإنصاف مع الرحمة والرأفة». Къинхетамца, нийсонан тӀехь дуьйна, Ӏедална тӀехь дуьйна. Ӏедал и ду, и баккъал долуш ду Ӏедал ду. Ӏедал бохург, Ӏедал хӀун ду аьлча, нийсо еш хилча олу цунах Ӏедал, Ӏедал. «فرحمة الله عليهم ورضوانه». ТӀаккха Аллах къинхетам бойла-кха царах, Аллах реза хуьлу. ТӀаккха «وهذه محبة», хӀинца кху тӀехь тоуьйтур ду вай, «وهذه محبة التي في قلب عمر لأبنائه لا تمنع من إقامة حدود الله عليهم إذا هم ارتكبوا ما يوجب عليهم الحد». Иштта хӀара тема ю, хӀара безам цуьнан даг чохь болуш бу Ӏумари, шен бераш кхиорехь, «لا تمنع من إقامة الحدود», таӀзар дарх, оцу берана таӀзар дарх Ӏумар бин Хаттаб юхатухуш вац. Ӏумар бин Хаттабан кӀант дуй хьуна, ца хууш эр ду-кх вай, масалан, ца хууш хуьлу, хууш хуьлу иза, тӀаккха цу заман чохь олуш долу шен дуй хьуна Египтехь болчу хенахь Ӏабдурахьманца цара, Ӏабдурахьманца кхечанхьа хьагӀина ду кхузахь, тӀаккха Ӏубайдуллах олуш кӀант ву Ӏумари, цара къаьркъа мелла хилла-кх Ӏумаран кӀантий, тӀаккха цуьнца болчу накъосташца шен дуй хьуна. Къаьркъа ду, тахана водка дац и, коньяк дац иза дуй хьуна. Хьалха цу заман чохь, масалан, набиз хуьлу иза, и санна дерг цхьаъ мелла хилла-кх дуй хьуна. И мелча бехна хилла уьш Египте бахана болчу хенахь. ТӀаккха цунах уьш бехна хилар бахьана долуш, цунах таӀзар хӀоттош хилла. Ӏумар бин Хаттабца дуй хьуна, кхузахь и дуьйцуш Дала мукъалахь хьадисаш Байхьакъичуна, тӀаккха Саибигара дийцина ду, Саиб бин Язидигара, иштта Байхьакъичо далийна Ӏабдулла бин Ӏумаригара хьадис, уьш дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долу дарсангахь. Ӏумар бин Хаттабс шен доьзал болчехь кхоа ца байтина, тӀе яхийта аьлла, то есть таӀзар де аьлла, шен шариӀатехь догӀуш долу наказание аьлла шен доьзална. ТӀаккха массарна догӀуш ду и таӀзар, перед законом все равны олуш хаза хир ду-кх вай. Перед законом Аллаха все равны. Ӏумар бин Хаттабан кӀант мел хуьлийла, вехна хуьлийла иза, кхечанхьа хуьлийла иза, тӀаккха Пайхамарс аьлла-кх хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьуьлла Махзумия йолуш зудчо, тӀаккха уьстагӀ лачкъийна долчу хенахь, Усама вахийтина хилла-кх наха Делан элчанна хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заступаться дайтархьама. То есть зудчунна таӀзар ца дайташ. Усама бен ваьхьар вац элира-кх вай хьалха дарсангахь, Делан элчанга. То есть Делан элчанна, тӀаккха Зайд бин Хьариса кӀант волуш ву иза, усыновлённый волчун кӀант ву иза. Цхьана хенахь хилла, делахь ду, отменить дина ду и хьукма. ТӀаккха Усама цуьнан кӀант ву, Делан элчанна дукха везаш хилла иза Усама. Цунна хьокъал лаьцна дуӀа элира-кх вай шуьга, начале дӀадолалучу хенахь. ТӀаккха оцу Усамаса заступничество эр ду-кх вай, ходатайство деш хилла-кх тӀегӀуттуш, оцу зудчунна таӀзар ца дайтархьама. ТӀаккха Делан элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ФатӀиматца дуй хьуна лачкъийча, цуьнан дуй хьуна куьг доккхур ма дара ша аьлла, Делан закон хьалха ша берш цхьабосса бу аьлла. Иначе дуй хьуна предводитель, руководитель дуй хьуна, коьрта тхьамда волчо дуй хьуна, шена тӀера дуьйна, шен чуьра дуьйна дӀадолалуш ца хиллачу законна кхечара ла ца догӀу. Чуьра дуьйна дӀадолалуш ца хиллачу законна кхечара ла ца догӀу, тӀаккха взятка а хуьлу, анархи а хуьлу, хаос а хуьлу, тӀаккха нийсо юьйцур ю церан, Ӏедал дуьйцур ду церан, амма Ӏедал ца хуьлу, уьш ша, получается, дуй хьуна, взяточникаш хуьлу уьш ша, тӀаккха ду зулам дай хуьлу уьш ша, тӀаккха цу пачхьалкхехь нийсо а ца хуьлу, харцо а хуьлу цу пачхьалкхехь, и санна болчу нах болчехь. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина вайна, Ӏумар бин Хаттабс гайтина вайна, Делан хьукам хьалха ловзуш воций цхьаллиг цхьаъ ду. Уьш нийсо еш болу нах хилла. Баракаллаху фикум. ТӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, шайн хаттарш делахь, хаттарш дийр ду уьш.